जगह ते खंडे छिंडे की नना चाही। अमास गने, पूर्णिमा गने, हुरमी रअदन चिड़चिड़ी, खेसन, कोबन, लड़ाई गने, झगड़ा गने, उल्खी गने, उल्खा गने, हुरमी रअदन चाही, एक सना सना। जय धर्मे धरती चाला बंगा चार कोड़ान्ती रओ, एकदम पापली अड्डा जगह जमीन उधार दार छतरन, टोला महला निसन राम उचरा अड्डा जगह हुरमी ना गाँव ते गंडा ते हुरमी चीजन ते रओ, हुरमी चीजन ते बचबे दार छतरन बकसा सना चिके। ए संची खाने, ओल खाने, ते संची खाने के जरूर हुरमी लगे जगह रक्षा के हुरमी में पवित्र लेके नानो है। निंग्है भरसा, निंग्है जिम्मेवारी लेके दम किसी जन बाल दम मनवा खतर के हाल खतर ही आज दिन बिनती लेके जरूर लेके मेनके और यादा जगन्ती रक्षत लेके नाम के आयो इड़ो बिड़ो लेके छिती छर मनाम के समटरा के बटरा के दाव लखा एक का गे तो का गे काम गे धंधा गे खद्द खर्रा बाग तुरु जिया गे सुधार है। जय धर्मे धरती चाला बंगा चार कोड़ान्ती जय इना धर्म इना चार कोड़ान्ती लेके पाके पल्ले का चाले जगह गे जमीन गे नार गे निर्जल गे निंगल सब आला दमाने ना एक निर्जल के खड़ा ना के बरसा के सना के वही सना के समाज के दुआ के जगह के जगह के साटा लड़ाई झगड़ा बरो, मंदा पत्ता बरो, दिन हुरमी रअदन के और दाव लूरन, दाव बुद्धि, दाव शक्ति, दाव आशीर्वाद के और दाव लखा एड़पा पने रक्षत ननोन बेटी, जिनगी भर के हम साहू सायर के होचके, एकदम सखुआ गने के धुआ निके धूप के ना सिंदरी के कस निंगल खड़ा दम ना रे जर के कस निंगल अभी निरंकल पवित्र आने लेकिन निरंकल पवित्र लेकिन ना दम आने बिना दाव लखा अड्डा जगन और सूरज आय संती के आशीर्वाद आय दुआ आय तीखिल नो धनी नो रुपया नो पैसा नो कमाई नो धमाई नो गाड़ी नो घोड़ा नो साइकिल नो मोटर नो हुरमी अड्डा ही जगन ते रई हो जाए। इना चार कोड़ान्ती ना दाव लखा आशीर्वाद के ना तिगरा बदन ता धर्मे धरती चाला बंगा एराय। पूर्व ती, पश्चिम ती, उत्तर ती, दक्षिण ती दाव लखा रक्षत ननोन बेटी। कोई अड्डा जगह ती बोझा भरा मंजन इना कार कट्टा सार सिक्कत बार बदनाम बरो, गाड़ी घोड़ा साइकिल मोटर गने, बज्जा हाट गने, कोई अड्डा काम धंधा उठा मका टोंका नानू भटकी झटकी निंदा सिंगी कोड़वा गड़सका फुसका हुरमी रअदन टूहरी पिछुआरी ती लेके काट कोरवा दरंगा बरंगा ते रई, हुरमी अड्डा जगन ते रक्षत ननोन बेटी। तिगरा पत्तन ता धर्मे धरती चाला इना धर्मे समिचर धरती जन चाला इचन गने रई। और यो कोड़ान्ती ने रई, इन्ना बिज्जिया सीमा ता धर्मे धरती चाला अड्डा गे जगह गे जमीन गे रक्षत ननके और हुरमी अड्डा जगन जो सो चाल की घोखार की निंग्है याद ना लगी, ख्याल ना लगी, सेवा ना लगी, पूजा ना लगी। दाव लखा रक्षत ननोन बेटी, एक संकला तम के मना चाही रई। इन्ना पैरी की बेड़ा रचन भूत धुल्लही के और इन्ना बिज्जिया और पुत्तिया निंग्है दिम धर्म निंग्है दिम करम नना लगदम। और उन्ना अड्डा जगन एड़पा गे पल्ली गे एन्देर गे बरचकय, सुख ने आगे शांति ने आगे बरचकय बेटी। और दाव लखा आशीर्वाद चिओन आन पनी सांस बरकत रुपया पैसा गाड़ी घोड़ा साइकिल मोटर लेके एरोन, अड्डा जगन एरोन बेटी, खज्जन एरोन। ई धरती ता खज्जन एरोन बेटी, ओहरी नू पिछुआरी नू चाहे छतर कोबी इन्द्रा अम्मे कंजी नू नल्लक धंधा नू एरोन खोजन बेटी, दाव लखा निरंकल ननोन। एन्देर ती निरंकल मने, ओन टिप्पा धुवन ती लेके बेटी, ओन टिप्पा धुवन ती, अम्मे ती, इन्ना सिंदरी ती, तीखिल ती, पूंप ती बेटी, ओन टिप्पा धर्मेस अम्मे ती लेके ना निरंकल मने धरती नू बेटी। जय धर्मेस जय चाला एराय। चारियो कोड़ान्ती रे खोजे संकलात मन मनो बेटी ना दाव लखा आशीर्वाद चिओन। दुवन मंदिर ने तक पूरबे हूँ कालो, पच्छिमे हूँ कालो, नीन भया रे। ए पूरबे हूँ कालो, पच्छिमे हूँ कालो, नीन भया रे। ए बेदा कालो, बेदा पोलो, सरना लेका धर्म यो, बेदा कालो, बेदा पोलो। अरे बेदा कालो रे बेदा पोलो, सरना लेका धर्म यो, बेदा कालो रे बेदा पोलो। एरे उत्तरे हूँ कालो रे पच्छिमे हूँ कालो रे नीन भया रे। ए पूरबे हूँ कालो रे पच्छिमे हूँ कालो रे नीन भया रे। ए बेदा कालो रे बेदा पोलो, सरना लेका धर्म यो, बेदा कालो रे बेदा पोलो। और बेदा कालो रे बेदा पोलो, सरना लेका धर्म यो, बेदा कालो रे बेदा पोलो। अरे उत्तरे हूँ कालो रे दक्षिणे हूँ कालो रे नीन भया रे। ए उत्तरे हूँ कालो रे दक्षिणे हूँ कालो रे नीन भया रे। बेदा कालोर बेदा पोलोर सरना लेखा धर्म अयो, बेदा कालोर बेदा पोलो। बेदा कालोर बेदा पोलोर सरना लेखा धर्म अयो, बेदा कालोर बेदा पोलो। जय धर्म धरती चाला धर्म, जय धर्म, जय धर्म। आखिर इतरा होले ठीक है मानो। आवा ही ने आवा थने। धर्मे धरती चाला अयो बंगा अयो चार कोणांती लेके एकासे अड्डा जगह ती लेके इन्ना लेके हुरमी साटा नीन तरकुटी ननके चिके। एक काम लेके आला लेके चीरा झंडा बाना, एंगन चीरा झंडा अम्बे बातई। चीरा झंडा गे एकासे रई, एकासे अदिन हूँ लेके नीन तेंगाई। इन्ना चीरा झंडा ती लेके ई अड्डा जगह ती एराई। इन्ना हुरमी अड्डा जगह ती लेके एकासे लेके चीरा झंडा अदिन हूँ लेके नीन तेंगाई। ताप ती लेके निंग्है लेके चीरा झंडा, चीरा झंडा ती लेके ई अड्डा जगह ती बदे। ते एकासे निंग्है चीरा झंडा हिको। एन्दरा ई चीरा झंडा गे लेके एकासे शक्ति रई। नेखय शक्ति रई, ई अदिन हूँ लेके नीन तेंगाई। इन्ना शक्ति और पावर लेके बेटी। हुरमी अड्डा जगह ती लेके शक्ति पावर नेखय रई, अदिन हूँ लेके नीन तेंगा। एकदम ई अड्डा जगह ती और नेखय चीरा झंडा हिको, अदिन हूँ लेके नीन तेंगा। एकदम एन चीरा झंडा नेन मा मनोन एन। एकदम एन मा मनोन एन, एन चीरा झंडा नेन कभी लेके मा मनोन। और एन कभी लेके चीरा झंडा बाकुने लेके ओन लोटा अम्म हूँ मा चिओन। ओन टिप्पा धुंवन हूँ लेके मा चिओन। ईद लेके हिको सरना गे लेके, सरना समाज गे लेके, सरना झंडा लेके, इन्ना लेके, एन लेके, इन्ना लेके बताई। और हुरमी अड्डा जगह ती एन एरोन कोदन बेटी, आदि शक्ति, आदि धर्म ती। तो सरना गे लेके, इन्ना सरना गे लेके, इन्ना लेके, माध्यम ती लेके, इन्ना एन्दरा मनी। सरना गे लेके पूजा, सरना गे लेके, इन्ना सरना झंडा लेके मनी। तो हुरमी अड्डा जगह ती एन एरोन कोदन बेटी। निंग्है लेके बाचका कत्था इन्ना जायज लेके हिको बेटी, उल्टा पल्टा लेके मल्लो बेटी, चिड़कना पड़कना लेके मल्लो लेके बेटी, इन्ना कुंवार ख़द्द ख़र्रा गे लेके रक्षा लेके हिको, इन्ना आदि शक्ति गे आदि धर्म हिको, सिरजन बिरजन ती हिको, नस्ल बुद्धि ती हिको। एड़पा उल्ला ई धरती सोहान लेके मना लेके लक्की रई। और महतोस घुंजिया कहिया आत्मा परमात्मा ती लेके, अरबा नखरा अबरी इन्ना नाद मुद्दे नीन हुरमी अड्डा जगह ती लेके एक सना सना ठाम ती चा हुरमी सरना झंडा सरना मुंडी ता रक्षा तरन के चिके। ई अड्डा गे जगह गे जमीन गे एरोय, हुरमी अड्डा जगह ती रक्षा तरन के चिके, एक सना सना ठाम ती चा हुरमी अड्डा जगह ती एरोय, एड़पा गे पल्ली गे अड्डा गे जगह गे जमीन गे एकदम हमेशा गे खड़ा नंजका दव, हमेशा गे खड़ा नंजका दव। एरा एरा आदि शक्ति आदि धर्म सरना झंडा ती एरा एकदम एड़पा पल्ली अड्डा जगह जमीन गे लेके एराई अच्छा दिखना नहीं। एकदम हुरमी अड्डा जगह ती लेके इन्ना एकासे रक्षा अदिन हूँ लेके इन्ना नलख नना लगी, इन्ना सेवा नना लगी, पूजा नना लगी, इन्ना आल ख़द्द सुधार नना दी, इसे धरती अयो चाला अयो बरचा, चारी प्रचारी अयो लेके एराई, एड़पा गे पल्ली गे परिवार गे, उल्टा पल्टा ही ना, एकदम साटा पीछा लेद्दा लाठी बरआ गे चाही, नंजका मंजका, आदम परिया से, मार चाही, अड्डा जगह ती लेके एराई। इन्ना ई अड्डा जगह ती अपन धर्म बरचा, अपन शक्ति बरचा, अपन धर्म बिल्ली लेके बरचा, अपन धर्म बिल्ली बरचा, अपन धरती बरचा, अपन चाला अयो बरचा। कोढ़ा राजी, पड़हा राजी, समाज राजी, धर्म राजी, विकास राजी। हुरमी अड्डा हुरमी जगह ती राजी के मामले की आग और गड़िया सुधार मनो, धरती चाला अयो, सुधार मनो, धरती चाला अयो बरचा बेटी। ई झंडा, उना झंडा चालदी, धरती उल्ला गे झंडा चालदी। सच बात है, धरती उल्ला गे झंडा इन्ना चाला अयो, हँसी खुशी से खड़ा मना करे। और हँसी खुशी से लेके, खड़ा लेके मारो लेके। साटा पीछा लेद्दा लाठी गुण बानी कभी बरआ गे चाही। इन्ना किसी से बलदम एन धर्मे धरती चाला अयो, ओन टिप्पा अम्मे, और ओन चुटकी धुंवा लेके। जय धर्मे, जय धरती, जय चाला अयो। उल्ला माखा लेके निंगन ओन्ने बिनती लेके नंदम अयो और ख़द्द ख़र्रा मनवा ख़द्दर लेके नानो। उल्ला माखा लेके निहरना, निहरना। इन्ना बंगा अयो चार कोणा ती लेके सिरी सिता ती लेके एराई। एकदम ई अड्डा जगह ती एन एरोन कोदन बेटी, आदि शक्ति, आदि धर्म सरना जगह ती। एकसन हेरबाला, बेड़बाला ना, अदिन लेके एरा, अबे राम है चाहे, हुरमी लेके रक्षा लेके ना, उल्ला उरा दिन, माखा उरा दिन, हुरमी लेके रक्षा लेके। सोचना होकना इन्ना धर्म बुद्धि लेके बरचा चाही पाचे। जिंदगी जिंदगी भर की धर्म सब चाले रही धरती रही पैसा कौड़ी अन्न धन ती लेके एड़पा गे पल्ली गे परिवार दा आशीर्वाद चिके, दोवा चिके, सास के सहरज के मजबूत अयो एना के लूर मन्ना बुद्धि में अंधा मनवा एकदम आल ख़द्दर ही अर्जी बिनती जरूर मेनके और जरूर लेके अच्छा लेके ननके बुराई भला लेके आओ, अदिन रद्द लेके ननके चिके चाला। इन्ना हुरमी रद्द लेके मंजा बेटी, एक संग खाल खतरा नाल भगत लेके आदि धर्मे धरती चाला अयो बरा इन्ना अड्डा गे जगह गे बरा इन्ना बिजली आसमान ती एड़पा पल्ली सुधार जरूर ननोन बेटी। और इससे अड्डा जगह ती गार बोझा का कट्टा किसार सिक्के लेके कभी लेके बरा मा चिओर, एकदम लेके लाल इन्ना उल्टा पल्टा की आवाज सवाल जवाब कभी मा बरा ची धर्मे धरती चाला अयो बेटी। इन्ना बाड़ा मुल्क चाला अयो बरचा, धरती बरचा बेटी, धर्म बिल्ली बरचा। एन्दर बिल्ली बरचा, धर्म बिल्ली ही बरचा। इन्ना धर्म बिल्ली एकासे बरचा, कि धर्म धरती चाला अयो। धर्म बिल्ली, धर्म बुद्धि, ज्ञान ध्यान लूर बुद्धि लेके रहे। एकस पहला 12 12 गांव से सिक्का भैया बहन के लेके रहे। चेहरे को बच्चा लेके सब मिला कर पाँव के लेके मंजर के हरा भरा। इन्ना ताकत के खान लगा मार के। जमीन गे सिरवा चिके, दोवा चिके, लूर चिके, बुद्धि चिके, दिमाग चिके, कभी एड़ो बेड़ो अमके मना चा, उल्टा पल्टा की सेवा पूजा कभी अमके बरा चा। एकदम इन्ना मड़ई गने, झड़ई गने, देवी गने, दुर्गा गने, बजरंग गने, फजरंग गने, इन्ना देवता पितर गने बरो, नाग देवता फेता बरो, अदिन हुरमी छिंडके, खंडके और ई अड्डा गे जगह गे निंग्है सवाल, निंग्है जवाब, निंग्है कत्था, निंग्है बातन मेनके। और मेनर की पुरुख ख़द्दर की कत्थन मेनर की निंग्है सवाल जवाब चिके, निंग्है आशीर्वाद चिके, दोवा चिके, जय धर्मेस कमी चिए, धरती के चिए, चाला चिए। इन्ना जगह जमीन की हिसाब अटोरी पूरा को भी इंद्र दक्षिण कोड़ा ता धर्मे धरती चाला अयो बंगा अयो दौर को आशीर्वाद चिके। दोवा चिके अड्डा गे जगह गे जमीन गे एड़पा पल्ली हुरमी लेके रद्द ननोन बेटी, शैतान बाय मानही शक्ति नी ना हुरमी तोड़ा के ना दौर का